Zaman hayır olsun. GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası, bän onun götürücüsü Marina Tapal. İnsannar şindiyä kadar tuttular en uzun orucu bütün yıldan, o Paskelä orucu. O yaklaşêr kendi sonuna, yaklaşêr Paskelä yortusu. Büün studiyamızda bulunêr boba Pötr, o İoan Preteçä adına kliseysinin izmetçisi. Büün onunnan lafedecez kanonnar için, kurallar için, hem ne kadar önemni bu yortu bizim pravoslav hristiannara deyni. Boba Pötr, selämneerim sizi bizim studiyamızda. Hoş geldiniz. Zaman hayır olsun. Büün Büük Cuma. Büün, ciddi, ani orucun sonuna etiştik, ama büün, allerim, en sert. Bän diilsem dooru, söleyin. Ani bu günün kanonnarı için annadabileceniz mi bizä büün? Saygılı kardaşlarım, kızkardaşlar, büünkü gündä bizim Ayos klisemiz getirdi kendi akılına te o en kara sayfaları bizim bütünnä hristian dünnemizdä. Büünkü gündä bizim Saabimiz hem Allahımız İisus Hristos verildi elä. Ölä söleyecez, açan onu aldılar insannar, onun insannarı, angısı vardı, deyecez, богоизбранный народ, angısına Allah ayırdı o insannarı, o devleti, ani olsun deyni onun, onun insannarı. Te onnar aldılar da kendi Allahını, kendi Saabisini gerdilär kruçeyä, stavroza. Ama gerincesinä stavroza burada çok işlär oldular. Açan Hristos Allahımız dua edärdi Gefsimaniya başçasında. Burada dua etti o pek çok, sora cemdä geldi onun en yakın bir adamı, angısı vardı onun üürenicisi, İuda, angısı sattı kendi Saabisini, kendi üüredicisini. Da bundan sora verildi elä, verildi te o arhiereylerä, popazlara, insannara, angısınnar istärdilär onu yok etmää. Yok etmää ne için? Deyni için o sölärdi ölä işleri, angılarını yapmardılar te o insannar. Da köstek koyardı ondan yaşamasına. İstämärdilär, ani o olsun taa üstün, görärdilär, ani insan, nicä Evangeliyada yazı, görersiniz mi, insan onu taa başladı sevmää, taa da üstün koyêr onu. Da o için biz lääzım onu yok edelim. Te bölä fikirlärlän o zamankı insannar istedilär sud kesmää bizim Saabimizä hem Allahımıza İisus Hristosa. Da ölä dä yaptılar. Büünkü gündä onu getirdilär Pilata da, ani onun ellerinnän yapmaa bu işleri. Adam istämärdi, nicä biz göreriz Evangeliyada, o sölärdi, ani bän görmedim bir dä yannış iş, ani o sölesin ya da yapsın. Neçin siz isteersiniz onu öldürmää? Ama söledilär, deyni için o sayêr kendisini Allahın Oolunu. Da te bu laflardan sora Pilat da korktu, ama söledi, ani siz isteerseniz, o için bän bu işi yapacam. Da Hristos Allahımız da bölä söleer, ani sendä o kadar büük günaa olmayacek, ama te onnarda taa büük günaa, kim ani sana beni getirdilär. Beni getirdilär sana. Da bundan sora onu çok zeetleyip, düüyüp, hem bunu biz açık-ayın göreriz, nicä kendi bilgiçlär dä, учёные, söleerlär, ani ne kadar düümüşlär bizim Saabimizi hem Allahımızı. Buna görä biz var nicä annayalım, İtaliyada, Turinda var плащаница, nicä deyecez, bezlär, angısınnan sarmışlar Saabimizi hem Allahımızı İisus Hristozu. Da bu bezlerdä açık-ayın göreriz, ne soy o zeetleri çekmiş. Ani ne kadar onun güüdesi yaralıymış, ani bir dä insan şindi olsa bölä işä, dayanamayacek da ölecek. Ama o kendi, deyecez, stavrozunu da taşımış. Taa bitkiyä dä, ani çıkarmaa İerusalimdän, da İerusalimdän çıktıynan, Golgofa bayırında zeet çekti, kruçada, naşı o var stavrozda, o vardı en büük bir, deyecez, позорная смерть, ani bir bölä işi sacem yapardılar te onnara, kim ani açık-ayın bir prestupnik da, ani ölä hırsızdı ya da başka işleri yapardı. Da onnarı bölä sacem gerärdilär kruçaya. Burada bu adam, angısını bir şey yapmadı, bir dä prost iş yapmadı, ama sacım sölärdi Allahın sözlerini, üüredärdi insannarı nesoy lääzım dooru yaşamaa, nesoy lääzım günahlardan paklanmaa, ama onu te bölä işä yaptılar. Da lääzım sölemää, ani büünkü gündä bizim Ayos klisemiz bütünnä yıl süresindä dä biz oruç tutêrız cuma günü, ama büünkü gündä inmeer dä bir şey. Ani büünkü gündä bölä büük bir gün, o için insan oruçlanêr heptän neyä, ani bir şey imeeräk, nicä te bu il günneri, açan Trimur insan tutêr, te bu gün dä hep bölä, taa te bu plaşenitsa, te bu bezleri çıkarmadıynan klisenin içinä. Da slujbadan sora yakışêr uje bir parçacık imää, naşeysa da oruç, hem dä lääzım sölemää, ani bu günnerdä inmeer ölä imeklär, nicä ini başka günnär, ani tam yaalı ya da pişmiş imeleri, ama nicä deerlär rusça сухоядение. Ani ekmek, başka işlär, naşeysa da, ama savaşmaa, oruçlanmaa, ani getirmää aklımıza, ani nesoy Saabimiz bu günnerdä ne idi, ne dä içti. İçärdi sacım ne verärdilär ona, te bu sirkeyi, ani verärmişlär, ani taa, deyecez, beter yapmaa, yufkalamaa onu, da bitki bitkiyä, bilersin, yufkaladılar da, da Allahımız kendi canını verdi stavrozda. İnsan nicä bu orucu tuttu, bu bir uzun oruç, ani burada lääzım dayanmaa fikirlerindä, canında, ani lääzım hazır olmaa bu oruca. Getirderim aklıma, diil çoktan hep burada studiyadaydık, da sölärdik Maslenitsa için, pek hızlı geçti oruç, bizä deyni hızlı geçti. Ama var insannar, ani kendi var kendi dertleri, kendi hastalıkları, onnar elbetki tutmadılar ölä orucu, nicä yazılı kiyatlarda, ama klisemiz onnara da verer, nicä deyecez, biraz kolaylık, ani ne zamansa da isinnär süt tarafı, başka işlär, ne verer, nicä deyecez, предписание vraçlar, ani onnar kendi saalıını taa beter yapmasınnar. Ama oruç geçti hızlı, hiç duymadık ta, insan pek çoyu geldi komkalarını almaa. Afta arası ölä pek gelmärdilär, ama cumertesi hem pazar insan her kerä doluydu kliselerin içi. İnsan pek çoyu aldı komkalarını burada Komratta. Biz pek sevineriz bu işä, ani insan başladı biraz annamaa yavaş-yavaş, ne o var komka. Ani o var Saabinin güüdesi hem kanı, angısını biz alarak, biz onunnan birleşeriz. Da o olêr bizim içimizdä, biz dä onunnan bölä olêrız. Hem dä diil sacım onunnan, ama hepsimiz birleşeriz. Te bu insan, kim ani hepsi alêr komkalarını, biz, nicä söleniler, соединяемся во Христе. Ani olêrız birliktä hepsimiz. Da şükür Allaha, da insan var angısı bir kerä tä aldı komkasını, var angısı iki dä, var angısı üç dä. Da lääzım burada sölemää, ani komka o var ölä bir iş, ani nicä deyecez, o bir yaşamak. Onsuz yakışmêêr yaşamaa. Da ne kadar taa sıkça biz alacez komkamızı, diil sacım büük oruçta, ama var nicä, açan biz yaalı iyeriz te bu oruçların arasında da, ama tutup birazçık, bir-iki gün oruç, nicä klisemiz söleer, ani makar ki üç gün tutmaa, da sora yakışêr genä yaklaşmaa komka almaa. Deyni için komkasız yok nicä insan yaşasın. O olarak pravoslav hristian, yok nicä bölä, nicä deyecez, yılda sacım bir sıra yaklaşmaa komkaya. Komka o var bir büük iş. Dooru insannar söleerlär, ani bän diilim, nicä deyecez, yakışmêêr bän bölä taa sık yaklaşayım komkaya, deyni için komka var bir büük bir iş, da bän korkêrım nicä ateştän ondan, ama söleerlär, ani bän diilim dostoyin. A neçin bölä söleerlär, ani komka almaa deyni lääzım spyada olmaa, da insan korkêr te bu spyadadan, bana kalsa, ani lääzım annatmaa açık üreklän gitmää, annatmaa kendi günahlarını. Ani utanêrlar insannar, besbelli, bu günahlardan, ani komkayı da korkêrlar kabletmää. Diil o kadar spyadadan korkmêêr insan, ne kadar çoyu insan te söleerlär, ani biz korkêrız, deyni için komka o var nicä bir ateş, angısını kendi apostol Pavel söleer, ani var angısı, kim ani, nicä deyecez, diil dooru götürer kendisinä, ama yaklaşêr komkaya, nicä deer apostol Pavel, ani çoyu hastalanêrlar da, ölerlär dä bundan. Ani insan lääzım dooru inannan, dooru fikirlän, dooru cannan yaklaşmaa komkaya. Ani diil sölemää, ani bän büün hazırım almaa komkamı, ama bän annêêrım, ani bän ne kadar, deyecez, günahkerim, ani benim var çok günahım, bän bunu annêêrım, Allahım, ani bän günahkerim, ama bän genä yaklaşêrım sana, nicä deyecez, rusça var te bu дерзостно, ani дерзаю. Bän diilim dostoyin, ama bän yaklaşêrım hep o kadar. Te bölä kıyışmaya, kıyışmaya, ama yaklaşêrım da sorêrım Sendän, deyecez, ölä bir kolaylık, ani veräsin bana da komka, ani bän dä Sendän isteerim bölä olmaa. Çoyu insan açan söleer, ani o diil hazır, o birazçık, deyecez, yalan söleer. Deyni için biz bir kerä dä diiliz hazır alalım komkamızı. Bir dä insan, ani var bu dünnedä, yok onun hazırı alsın komkasını. Deyni için biz kendi günahlarımızlan yaklaşêrız. Biz yok bir dä sekund, ani yapmayalım günah, hep bir düşüneriz ne için, sade, nicä deerlär, bacaklarımızlan ya da ellerimizlän yapmazsaydık, fikirlän yapêrız çok işlär. Da o için biz bir kerä dä diiliz hazır, ama biz yaklaşêrız, ani Allahımız paklasın te o günahları. Te bu komka da paklêêr. Da o için bu orucun süresindä çoyu insan geldi, annadı te bu işi, da başladı gelmää taa sıkça. Şükür Allaha, ani geldilär, aldılar. Çoyu da bekim olacek taa kolaylıkları da alsın. Deyni için bizdä te büünkü gündä olmêêr daje liturgiya da, ani bölä bir büük kahırlı bir gün, ama sabaa bizdä olacek uje liturgiya, genä var kolaylık, kim taa etiştirämedi almaa bu orucun süresindä komkasını, var kolaylıı gelsin da alsın komkasını. Bu avşam olacek ölä slujbalar, angısınnar bir kerä te soracem tekrarlanmêêrlar. O var, açan Hristozun te bu plaşçaniţasını, bu bezleri çıkarêrlar kilisenin ortasına, okuyêrlar ayırı molitvaları, angıları var, deyecez, kanon, ani nicä Panayya aalêêr kendi hem dizer kendi uşacıına, angısı gerildi kruçada da öldü, da onu koyêrlar uje mezar içinä. Soracem, te bu, nicä deerlär, Hristozun prohodu, te nicä pogrebeniye, nicä geçirerlär Hristozu. Soracem olacek крестный ход kilisenin dolayından, insan geçecek plaşçaniţanın altından, ona sevgi vereriz, ani bölä bu plaşçaniţada, nicä biz bileriz, Hristozun ikonası var, nicä o yatêr bu mezar içindä. Da bu var slujbalar, bölä büük slujbalar, deyni için Büük cumaertesi, o var ölä bir vakıt, açan Hristos Allahımız bulunêr ceendemdä. O girer orayı, ani çıkarmaa oradan te onnarı, kim ani çoktan bekleerlär onu orada. Ani kendi Allahlııylan gelip orayı, kırêr hepsicii, ne var o ceendemdä, ani deyni için orada vardı властитель başkası, a şindi o oldu orada, deyecez, orasını da kırdı, orasını da yok etti. Ani insanda var olacek kolaylık ötää dooru yaşamaa. Deyni için insan ölärdi da gömülüp kalardı orada. Ama şindi insanda var kolaylık, te nicä Hristos Allahımız dirilecek ölülerdän, ölä verdi bizä dä yol, ani biz dä ileri vakıtlarda hep bölä dirilecez, nicä dä o dirildi. Boba Pötr, bän sizin sözünüzdän taa bir tema isteerim biz açıklayalım, ani te insan hep söleer, ani diilim hazır komka kabletmää, diilim hazır, beki kimsä düşüner, ani diilim hazır kiliseyä gitmää. Neçin bölä olêr, ani aylelerdä etişmeer terbiya etmäk mi bu inana, insanda gitgidä oldu taa az inan canında, neçin? Dooru söleersiniz, ani aylelerdä az lafederlär kilise için, az lafederlär inan için, ama burada başka da işlär var, ani insan, ayırı gençlär, onnar biraz utanêrlar. Utanêrlar Allahtan, ama biz bileriz, ani Allahımız ölä söledi: “Kim utanêr bendän burada insanın önündä, bän ondan utanacam benim gökteki Bobanın önündä.” Da o için biz lääzım te bu lafları tutalım aklımızda, da savaşalım nesoy da, nesoy da diiştirmää kendi yaşamamızı. Çoyu söleer, ani te benim babum, dädum gider kilisä, benim anam, bobam, onnar büüksü dä yaşta, onnar gider kilisä, bu kadar eter. Bän açan ihtärlayacam, bän dä gidecäm. Ya da bän evdä dua ederim, içimdä dua ederim, o etecek, beni Allah işidecek. Da, te bölä dä söleerlär, ama olacek mi o vakıt, açan biz ihtärlayacez? Gelecek mi o vakıt? Birimiz dä bilmeeriz, ne kadar bu er üzündä kaldı bizä yaşamaa. Bekim geçmeyecek bir sekund, bir minut da bizim yaşamamız alınacek bu erdän. Da biz düşünmeeräk, düşüneriz sadecä kendi güüdemiz için. Nicä onu giindirmää gözäl, nicä onu doyurmaa, sulamaa, tertiplemää, ani insanın önündä gözäl göstermää onu. Ama canımız o görünmeer, ama o görüner Allaha. Da te nesoy biz onu hazırlayacez. Dä için bizim güüdemizi gömeceklär burada. Ama canımız gidecek Allahın önünä cuvap vermää. Da nesoy fikir lääzım kullanmaa, açan biz söleeriz, ani te gelecek vakıtta bän yapacam naşeysa da. Bileriz, statistikaya görä, ne kadar insan genç olarak öler, ne kadar şindi hastalıklar peydalanêr, ani insan hiç bulamêêr ucunu da, da genä unudêrlar Allahı. Genä hiç kimseyin aklısına da gelmeer, dä için büün islää. Büün islää yaşamak, bakmayarak, ani çoyu söleer, ani prost, ama islää yaşamak. Raz insan danışmêêr Allaha, istämeer dua etmää, istämeer kliseyä gelmää, bir taraftan islää, açan evdä dua ederlär. Ama bu da genä yalan. Yalan je insan söleer, ani bän evdä dua ederim. Baktıynan, hepsi insannardan kaçı dua eder, te alacez bir küü mü, kasaba mı, kaçı evdä dua eder, azı dua eder. Hepsicii yapêr bu işleri, deyecez, te bölä formalno, ani te okudum bir molitva da bunda biter. Ama kimsey düşünmeer lafetmää Allahlan. Dä için dua o var lafetmäk. Nicä разговор, разговор с Богом. Ani lääzım lafetmää Allahlan, açıklamaa kendi zorlarını, şükür etmää, açan bizä islää, da açan te bu işleri biz yapacez, Allahımız da bizä başlayacek başka türlü savaşacek bizä yardım etmää. Dä için sadecä biz kendimizi battırêrız bu yaşamakta. Allahımız bizi bir kerä dä, te çoyu söleer, ani beni Allah, deyecez, takazalêr, наказывает, да, наказывает, да, takazalêr beni Allah. Allah bizi bir kerä dä takazalamêêr, bunu biz kendimiz yapêrız. Nicä deyelim, bir adam gidärmiş yolcasına, da basêr bir enserä. Da batêr onun bacaana, da o çekeder, te Allahım, neçin bana verdin bunu? Da kim kabaatlı? Sän mi, ani gidärdin da açtın aazını, da bakmadın yol üstünä, ani yanda bulunêr enser mi? Osa Allah mı, ani koymuş o enseri mi? Te o için bizim yaşamamızda bir kerä dä lääzım kabaatlı koymaa Allahı, ama lääzım kabaatlı koymaa kendimizi. Dä için biz, açan var bizim vakıdımız, hem var bizim saalıımız, var bizim yaşamamız, biz bişeycik yapmêêrız. A sora olacek kabaatlı Allah, ani te o bana açıklamadı, ani o var dooruluk, ani o var sevgi, ani o var başka işlär, ani var добродетели, te nicä deyecez, hristian dobrodetelleri. Bunnarı biz genä kabaatlı koyacez Allahımızı. Bu diil dooru. O için yaşêêrız bu dünnedä, var saalıımız, gezer ayaklarımız, görer gözlerimiz. Biz lääzım savaşalım, ne kadar var bizim kuvedimiz, vermää Allaha. Annêêrız, ani var işimiz dä. İş işlän. Biz lääzım yapalım işimizi, ani bakalım kendi aylelerimizi, kendi uşaklarımızı, kendimizi dä. Ama olêr vakıt, açan lääzım Allaha da vermää kendi, nicä deerlär, bir parça vakıdımızı, te o olsun bizim, nicä deyecez, kurbanımız Allaha. Хотя бы чуть-чуть, nicä birazçık. Da buna baktıynan insan, çekettiynän bölä düşünmää, inanêrsın, ani Allahımız da o zaman yardımcı olêr. Herbir vakıtta, herbir momentta, açan insana zor da, açan islää dä. Onun için bunnarı düşünmeyeräk, insan kendisini battırêr taa, taa öteyä, da çoyu, angısına geler ilk kerä kliseyä, esap alêrız, ani te kahırda gelerlär. Birisi dä gelmeer kendi, açan islää yaşaması. Bän sizi sesledim, birkaç örnek sölediniz. Yaptım kendimä deyni bölä bir çıkış. Bän diilsäm dooru, doorudun beni. Ani İisus Hristos açan geçti bu zeetleri, hiçbir kerä dä gücenmedi kendi yaşamasına erdä. Ani bu kadar onu zeetledilär, bitkiyädän dä kendi lafında durdu, tuttu. Çıkêr mı ölä, ani insan, bakın, kaç asirlär geçti, yıllar geçti, ani insan taa fit annamadı bitkiyädän, ani ne dä gelmesä, çıkmasa yoluna, lääzım onnarı, kimseyä gücenmemää, yaşamana gücenmemää da onu çetin ayakta geçirmää, aşırtmaa bu zorlukları. Ani bunca yılda insan hep o kadar annamadı. Ne kadar da dua etmesä, ne kadar da inanmasa, hep o kadar yapêr, hep o yannışlıkları, angılarını İisus Hristos istämäzdi, ani bu insan yapsın deyni. Da dooru söleersiniz. Te getirttin aklımıza Hristosun vakıdını, okarkan Evangeliyi, açarkan Evangeliyi, biz göreriz, ani Allahımız annadardı ölä işleri, angısınnar şindi yapêrlar yannışlık, hep o yannışlıkları yapêrlar hep bu insannar da, ani şindi yaşêêrlar bu dünnedä. Ama neçin ölä olêr? Onun için dooru sölediniz, ani bitkiyädän annamadılar, ne istedi Hristos getirmää bu dünneyä. Var angısı başlêêr annamaa, da te o, kim ani annêêr, o başka türlü yaşêêr kendi yaşamasını da, geçirer kendi yaşamasını. Ona taa kolay koymaa te bu zorlukları Allahın önünä, da Allahlan geçirmää onu taa kolay. Nicä bir adam sölemişti, te siz inanêrsınız Allaha, o için sizä taa kolay yaşamaa da. Kim inanêr Allaha, o umut eder Allaha her kerä. Ama kim ani inanmêêr, hem düşüner, ani kendi kuvedindän hepsini bu dünnedä tarıyacek, hepsini yapacek dooru, o koyêr sacım kendisinin kuvedi, alêr kendi üstünä sacım. Da alarak te bunu yapamêêr, enseyämeer. Onun için açan yok Allah yanında, burada, nicä deerlär, kösteklenmişin, burada yannış yapmışın, da insan başlêêr geeri çekinmää. Biz çoyunu bileriz, kim ani istedi olmaa taa üstün biri-birindän. Bütün istoriya, insan istoriyasında, ani istärdi üstün olmaa, ama Allahsız olamadı. Da bölä çok, deyecez, imperiyalar da düştülär, yok oldular. Bu dünnedä şindi onnar hiç yok da. Çoyu milletlär dä yok. Neçin? Deyni için Allahı unuttular. Te nicä o zaman Hristos Allahımızı geerip, iudeylär bölä ne istettilär, Allahımız söledi, ani İerusalimdä kalmayacek taş taş üstündä dä. Da bölä dä oldu. Geldi te bu Rim imperiyası da sürdülär bütünnä bu kasabayı, da diil sacım sürsünnär, ama aldılar, attılar tuz da her erä. Ani bişey burada büümesin dä, yansın da. Ne kadar Allahımız annattı bu işleri, ne kadar gösterdi minunyaları, angısınnarı yaptı bu er üzündä, ama o insannar hep o kadar annamadılar. Deyni için onnar istärdilär başka iş. Ama ne? İstärdilär büünkü gündä islää yaşamaa. Nicä deyecez, onnar istärdilär, ani olsun bir padişah, er padişahı, angısı verecek onnara islää yaşamak, islää giiyinmäk, islää imäk. Da hepsi bu işleri istärdilär. Büünkü gündä dä hep insan hep bu işleri isteer. Ama annamêêr, ani bu er işleri hepsicii burada kalacek. Kalacek bizim uşaklarımıza mı olsa, kimäsä mı kalacek, kimdä, deyecez, yok evlat boyları, da kalacek впустую, te bu boşuna bu yaşamak. İnsan bunu düşünmeer. Düşünmeer, deyni için taa kabledämedi Allahı kendi canına. Kim ani kableder, ona taa kolay da yaşamaa. Dönecez genä Paskellä kanonnarına, günnerinä. Ani bu gecä, bütün gecä insannar, kim inanêr, kim isteer gelmää, Paskasını okutmaa, onnar bütün gecä durêrlar klisedä. Bu gecä ne olêr klisedä, ne soy liturgiyalar yapılêr, hem dä ne kadar önemni bu gecä geçirmää orada? Da lääzım sölemää, ani bizim Ayoz klisemiz koydu ölä, ani gecä slujbası olsun. Neçin? Neçin biz bileriz Evangeliyaya görä, ani bizim Hristos Allahımız bulundu cumartesi günü kendi güüdesinnän mezar içindä. Da bu vakıt bizdä te olêr slujbalar, ama sora çin sabaalän, pazara karşı, o dirildi ölülerdän, da ilk insannar, kim ani gördü, bu vardı karılar, angısınnar inanardılar Hristosa, nicä Allaha, nicä Mesiyaya. Onnar geldilär, ani onu yaalamaa, vardı türlü-türlü olaylar, ani lääzımdı, deyecez, o adetlerä görä, iudeylerin adetlerinä görä yapmaa bu işleri. Da gelip çin sabaalän, açan taa çıkmadı güneş, onnar gördülär, ani açık bu mezarın kapusu. Deyni için lääzım sölemää insannara, ani o zaman o erlerdä, İerusalimdä, hem bütünnä İudeyada, diil nicä bizdä mezarlar da er içindä, ama onnarda taşlı er, da o için onnar yapardılar, nicä deyecez, peşera gibi bir taş içindä. Bordecik gibi da, ölä, ama taştan. Da taştan, da orayı koyardılar ölüleri. Onnar vardılar, nicä deyecez, aylä mezarları. Ama bu sklep, nicä deyärlär, sklep, da. Ama burada Hristosu koydular bir eni mezara, nereyi taa kimseyi koymadıydılar. Da bunu söleerlär evangelistlär ayın açık. Neçin? Ani sölämesinnär, ani te orada vardı çok, da birisini te aldılar, ne ansıydı, ama burada kimsey yoktu da te dirildi Hristos Allahımız. Da bu günü te bu onun ölülerdän dirilmesi, o var en büük bir olay, ne vardı bu bizim dünnemizdä. Hristos Allahımız, açan geldi bu dünneyä, duudu Mariya kızdan, da aldı bizim, kendi üstünä, kendi Allahlıına, bizim güüdemizi, deyecez, bizim insannıımızı. Da bütünnä kendi yaşamasında, te bu 33 yılın arasında o çok işlär yaptı. Da bitki bitkiyä, açan geçindi, geçindi Hristos Allahımız, o zaman, nicä sölenilär, klise kiyatların yazılarına görä, ani aldı bizim te bu güüdemizi da koydu, Allahın saa tarafına getirdi onu. Ani o ondan bölä dirildi. Ondan bölä. Da o için bizdä dä var şindi kolaylık hep bölä öteyä dooru da yaşamak, ani olsun deyni. Deyni için biz burada bileriz, nicä biz deyni musaafir bu dünnedä, ama gelecek bizim yaşamamız, o taa önemni. Da o için insan lääzım düşünsün kendi, deyecez, yaşaması için, ani ne soy öteyä dooru olacek yaşamak. Da Hristos Allahımız dirildi ölülerdän, da o için insan taa da bu şindiyädän tutar da, deyecez, cumartesini, angısını verdi bizä saabi Allahımız, kendi zakonunda. Moisey verdi bu zakonu insana, da vardı subota, deyecez, cumartesi. Ani bu den, deyecez, bu gün, açan lääzımdı dininmä günü, ani lääzımdı vermää Allaha. Ama biz uje hristiannar taa üstün koyêrız pazarı, ani te bu cumartesindän ilk günü, deyni için nicä sölenilär Evangeliyada, ilk gündä Hristos Allahımız dirildi ölülerdän. Ani bu günü oldu te o en önemni bir iş, ne lääzım da olsun, ani kurtarmaa deyni insanı. İnsanı kurtarmaa nedän? Ölümdän, deyecez, günahtan, hem dä betvadan. Angısını verdi bizä Allahımız ilk günnerdä, açan biz yaşardık bu dünnedä. Açan bileriz, bizim praroditeli Adam hem Eva seslämedilär Allahı, yaptılar yannışlık. Da o zamandan sora insan başladı ölmää, türlü-türlü betvalar geldi başına, türlü-türlü hastalıklar. Çok görmäk, hırsızlık. Da hastalık, hepsicii te bunnar geldi. Da bunnardan, ani insanı kurtarmaa, geldi bu dünneyä Hristos Allahımız. Da bitkiyädän geçirdi kendi te bu stavrozunu, da getirdi bizi dä te orayı, nereyi o geldi, şindi hem bulunêr Allahın saa tarafında, nicä Allahın Oolu, hem dä kendisi dä nicä var Allah. Benim kolegalarım gösterer, ani vakıdımız yazık kaldı az, temamız bölä bir geniş tema, ani lääzımnı tema, ama taa bir bitki soruşum var sizä, ani öbür aftaya da olacek küçük paskellä, insan gider, paklêêr mezarları, sora pazar günü gider mezarlıa. Ama biraz yıl-yıldan bu kanonnar diişildi, insan kendi-kendinä bezbelli çıkardı nesä olsa kanonnarı, ani masa kurêrlar mezarlıkta, ani yapêrlar berbat, herersin ardına kalêr musorlar. Bu var mı, Bibliyada var mı nesä olsa kanonnar, nicä bu günü dä geçirmää? Dooru söleersiniz, ani biraz insan diil dooru götürer kendisini mezarlıklarda. Burada lääzım her kerä bölä götürelim kendimizi, ani biz gittiynän nereyi musaafirlää, deyni için bu mezarlık o var, bizä deyni nereyi biz gidecez hep ölä. Da getirtmää aklımıza, ani ya biz olaydık orada, da te bölä götürsünnär bizim sensellerimiz bizimnän. Bizim mezarımızda brakasınnar türlü-türlü boklukları kendi ardına. Bu diil gözäl, hem dä diil dooru hristian tarafından da. Deyni için biz orayı getireriz, deyecez, daje öndercilerimiz bizim vererlär bir er, neredä ani gömmää deyni. Da o erä kimsey hiç katılmêêr, bişey orada yapılmêêr. Ani daje öndercilär dä bilerlär, ani bu er, nicä bir ayuz bir er, neredä gömüler bizim sensellerimiz. Da o için burada diil lääzım yapmaa türlü-türlü konuşkalar. Biz geleriz burayı anmaa hem getirmää te o, deyecez, selemi, ani biz duyduk bir afta geeri, ani Hristos dirildi. Da sölemää kendi sensellerimizä, angısınnar bizimnän artık yok, onnara da sölemää: Hristos dirildi, akına dirildi, ani onnar da sevinsinnär, ani bizdä var kolaylık öteyä dooru yaşamaa hem buluşmaa, da hem dä vermää onnarın adına, deyecez, pomanı. Da vereräk, diil, deyecez, ani diil lääzım обязательно orada oturup ta imää. Biz vermää verdik, ama öteyä dooru uje insan varınca onu kullansın evdä dä. Diil lääzım orada yapmaa te bu masaları kurmaa, içki içmää, hem dä tütün çekmää, bu işlär burada diil lääzım olsun. Nicä biz kilsedä bu işleri yapmêêrız, kilsenin içindä, te bölä diil lääzım yapmaa mezarlıkta da, deyni bu mezarlık ta var ölä bir er, angısında bulunêr bizim sensellerimiz, neredä durêrlar ayuz kruçalar, da bizä genä vererlär nicä напоминание, aklına getirerlär, da aklımıza getirerlär, ani burada lääzım dua olsun. Da açan geler popazlar burayı, bu günü onnar burada dua ederlär. Da insana lääzım sölemää, ani savaşmaa bu günü, diil sade popazlar burada dua etsinnär, ama biz gideriz konuşmaa, biz dä lääzım duralım bu popazlarlan, izmetçilärlän, Allahın izmetçilerinnän, bölä dua etmää kendi sensellerimiz için. Onnar için biz geldik dua etmää. Nicä, deyecez, popazların da var kendi senselleri, angıların için onnar dua ederlär. Ama açan, deyecez, bän onnara deyni birazçık insan uzakım. Ama açan kendi senselesi dä durêr popazın yanında, dua eder o insannar için, kendi sensellerin için, o sensellerä dä taa kolay hem taa ii onnarın da canına deyni, ani te benim dedelerim, benim unukam, kim hep burada da dua eder benim için, ani Allah beni prost etsin, ani Allah beni kurtarsın. Te bu işleri lääzım tutmaa aklımızda. Hem savaşmaa yavaş-yavaş kesmää bu adetleri. Bu adetlär kaldılar ne zamandan sedi, ama diil pek islää. Bekim, bir-iki kırıntı naşey sedi varınca imää, ama diil bütünnä yapmaa ölä bir konuş. Ani uje diil ölüleri anêrız, ama geçer ölä işlär dä, ani insan başlêêr türlü-türlü lafetmää, sarfoş olmaa, yannış götürmää kendisini, var angısı popazlar gider, var angısı mezarlarda uyuyêrlar. Bölä işlär diil lääzım olsun. Da savaşmaa götürmää dooru kendimizi, hem dä tutmaa aklımızda, ani Hristos Allahımız dirildi ölülerdän, da bu selemi biz getireriz kendi sensellerimizä. Saa olun, boba Pötr, ani büün geldiniz studiyamızda da anaçık bölä annattınız, bu temaları açıkladınız. Sanêrım, ani insan işidip tä yapacek kendinä çıkış, da kendini şansora götürecek taa dooru, hem olacek Allaha taa yakın. Allah versin. Saa olasınız. Saa olun siz dä. Gagauziya gün-gündän programası etişti kendi sonuna. Siz kalın bizimnän GRT kanalında.